सो राम राम जी, स्वागत है आपका हाई फाई हरियाणवी म्यूजिक पर। आज आपां बात करांगे हरियाणवी पांच गाने जो इब लग सबतै टॉप पर हैं, यानी कि पांच सबतै घणे ज़्यादा यूट्यूब पर देखण आले गाना की। तो सबतै पहले नंबर पर जो गाना आवै है उसका नाम है 52 गज का। यो लगभग 1 बिलियन प्लस व्यूज क्रॉस कर चुका है और यो सबतै पहले नंबर पै है, ज़्यादा देखने वाला गाना बन लिया है। चलूंगी बावन गज का दामन पे, रे मटक चलूं। इब आपां बात करां दूसरे नंबर पर सबतै ज़्यादा देखण वाला गाना, वो है सैंडल, जो विजय वर्मा, राजू पंजाबी का था और इसने लगभग 685 मिलियंस के ऊपर ये गाना जा चुका है। ये दूसरे नंबर पर अपनी लिस्ट में है। और तीसरे तीसरे नंबर पर गाना आवै है बहू काले की, अजय हुड्डा और गजेंद्र फोगाट द्वारा गाया गया ये गाना और ये क्रॉस कर चुक्या है 600 मिलियन प्लस। यो है अजय हुड्डा का गाना जो अपने तीसरे नंबर पर लिस्ट में आवै है। इब बात चौथे नंबर पर जो सबतै घणा ज़्यादा देखण वाला गाना, वो है मोटो। यो भी अजय हुड्डा का गाना है, दिलेर खरकिया ने इसमें गाया है और यो भी 600 मिलियन प्लस जो क्रॉस कर चुका है यूट्यूब पर। डीजे पे बाजण वाला यो भी गाना टॉप पर आया है। हाय रे मेरी मोटो, हाय रे मेरी मोटो, हाय रे मेरी मोटो। अपनी इस लिस्ट का आखिरी गाना जो पांचवें नंबर पर आवै है वो है तागड़ी। यो भी अजय हुड्डा का गाना है और यो गगन हरियाणवी और अनु कादयान की आवाज़ में अजय हुड्डा नै लिख्या गया। यो भी डीजे पे बाजण वाला बहुत प्रसिद्ध गाना है, 600 मिलियन प्लस व्यूज इस पे भी जा चुके हैं। छन छन बोले न्यू बोले तेरी तागड़ी, बनड़े के लाडा ने जान। तो ये थे हरियाणा इंडस्ट्री के टॉप पांच गाने जो सबतै ज़्यादा यूट्यूब पर देखे गए हैं, डीजे पे भी बाजे हैं। मेरी एक आधी ओपिनियन अलग भी हो सकै है, आपके ओपिनियन अलग भी हो सकै है, कुछ व्यूज ज़्यादा हो भी गए होंगे। तो चैनल कर लियो सब्सक्राइब इसी और वीडियो खातर। तब तक के लिए धन्यवाद, राम राम जी। इसको सब्सक्राइब कर डाले तो लाइफ चिंगालाला। मिलांगे अगली वीडियो में। अगली वीडियो किस पे ऊपर चाहिए तो ज़रूर बताइयो। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, आपका दिन शुभ रहे।